Oh. Ngambek dari mano? Belitang. Belitang. Oh. Kalangan mak ini habis berapa karung? 10 karung. 10 karung? Oh. Berarti lima pikul. Sekarung berapa? 50 kilo. Ah, sip, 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 sip. Telur. Ngapa banyak yang pecah? Oh. Oh. Kami kok kada pecah. Kalau dibuat kami ini. Bakso. Oh, ini dagangan kan, eh? Wah, wah, ini bakso am nih. Wah. Enak loh. Enak, sedap, maknyus. Oi, Mama. Kenal dia kenal kata iya. Aku kenal, ingat, oi. Aku kenal. Ah, wah. Aku ingat lagi, oi. Aku ingat. Lama. Ingat, Mama. Nah, keliling kau deh. Berapa membeli berapa? Lah sudah pembelanja. Belum belanja? Belum. Ikan. Lah habis ikan di pagi tadi. Habis ikan. Cuma di cicak tu lah lagi, cicak masin. Haji Tommy. Dagang pakaian. Oi, siapa? Oi, Yani. Dagang. Dagangan apa ini nih? Ya Allah, subhanallah, mantap. Mantap, mantap, mantap. Sekecian. Iya. Hebat ya. Syukurlah. Hanya pegawai honor bagi kita. Au, au, syukurlah, syukurlah. Itu lain, leh. Belum. Au. Itu juga. Ipit. Au. Makin dari Batumarta, dari Teraji. Keliling kau ya? Au, syukurlah, alhamdulillah. Tambah besak, tambah besak dagangan. Ini berapa ini? Oh, bekas. Oh, ini nih pakai empat Batak kan ini? Au, au. Au, jukun itu bungin, eh? Bukan dedak. Oh, dedak. Dijual juga? Au. Oh, makanan ikan? Makanan ayam, ikan. Oh. Oh, makanan ayam, eh? Au. Berapa ini sekilo? 4.000. 4.000 sama dedak. Aman bekas? Bekas 9,5. 9,5. Habis berapa karung aman sekali kalang aman biasanya? Ada keruan. Kadang rame dadanya kan. Au. Aman sedang-sedang, lima karung habis. Au, empat kadang. Iya. Au. Au, syukurlah. Ngambek ndak Belitang? Belitang. Oh, ndak Belitang juga ya? Sana tadi ada juga. Au, ada. Au. Lain-lain jenisnya tapi ini bekas. Oh, mudah-mudahan lancar. Amin. Kalau malam ini ya sudah. Sudah minum es belum? Ih, jangan. Ah, ini lagi pesan. Udah langsung ke pulau. Masuk syuting lo. Dari mana, Kak? Apa? Kamu dari mana? Oh, dari dusun inilah. Oh. Au. Dia Ji, apa kabar? Sehat? Sehat. Maaf lahir batin. Ji. Dharma. Dharma. Nah, keliling-keliling pasar boleh? Ah, itu rumah Ermin. Ada di ada, Pak? Itu, no. Au. Kata ya. Lo maki, at maki tegah. Gua at dia balik. Au. Au. Kamu deh. Oh, kamu deh. Ermin masih megang satu kilo. Au, au. Au. Anto, kena lo. Dia udah dia ingat aku. Au, au, syukurlah. Hasil kebun, limau. Di, apa kabar? Wow. Maaf lahir batin. Oh, iya. Laku-laku. Kumbu. Wah, kumbu, kumbu, mantap, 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 mantap. Au. Kumbu ya? Berapa sikok? Iya, iya. Awak angkat tu, Pi. Berapa sikok? Wah. Nah, ini kumbu. Waktu aku pergi kecek, makan kumbu go es serut. Ai, lemak dikira. Berapa ini harganya tadi? Ribuan. Nah, dia beli kumbu deh. Lagi angat, masih angat. Nah. Wah, lemak. Sayang karena sehari ini dia belum ada es serut. Dimakan ini gula ya. Oke, lanjut. Beli lima, beli lima. Itu lima. Apa? Itu yang hijau. Ah, ingin beli lima ikok. Ada kabau, Mang. Kabau. Oh, nah ini kabau. Ah, udah ada kerur. Nah, ini kabau ya. Nah, berapa harga kabau? 10.000. Ini berapa ikok secompok ini? 5.000. 5.000. Beli secompok. Tapi ada yang besar-besar ya? Kecil-kecil banyak isinya. Ada yang besar-besar juga. Dia sedang-sedang. Dia sedang-sedang ya. 5.000 ya? Kalau 5.000 kan aku ni lah tukang makan ni. Iya lain kalau dia ada hobi. Berapa beli tu? Ini, Pak. Ngatek duit kecil, habis. Ini amun dia masih anu main ni, lom hitam ya isinya kan. Jadi dia ngitam itu sudah dibuka. Au. Wawancara kamu untuk apa Au, beli kabau. Pengaji 5 ribu kan. Kasih ya. Au, au, au. Oi. Apa? Au, sama-sama. Mana Pak ngan di kalangan? Oh, au, au. Ah, ya, Pak, nak tegadi aku sehari ini di kalangan. Sudah pemborong. Apa lagi ni? Masuk, masuk. Nah. Ah, ini dia ada. Anto makin beli ya deh. Eh, kabau, beli kabau. Au. Anto makin beli. Oh, beli. Ah, beli kabau dia makin. Apa? Au, au. Oh, ini ikan apa namanya? Lampam ini. Ini ikan lampam. Ampun, ah, pedes. Bukan, ini ikan lampam. Ah, itu dia yang beli situ. Oh, beli kamu ni? Beli aku, beli. Oh, je kuning jual. Ini jual ayam ya? Ah, jual ayam. Au. Darah tu. Au. Ah, ada kecil ada. Foto-foto lah kali. Au. Masih. Ikan apa ini? Hah? Anak lampam. Oi, kecil-kecil igo ni. 35, 30, 30. Nak besar dikit kena setempap. Amen setempap galak aku maaf ke. Bau wong kidak tu. Ah, dia. Ah, di mana? Ngan di sini. Ini. Eh, lah sana lah habis jualan. Oh, lah habis. Ya, habis. Au, au. Hai. Au, au. Di pagi lah. Lah habis. Selawi 25, selawi 25, selawi 25. Selawi 25. Selawi 25, bila? Oh, ya lah kesayangnyo nah, ikan kecil-kecil ni. Dari mana kamu? Oh, dari Beteraja ya? Oh iya. Asli bapak Beteraja. Heeh. Tapi tinggal Beteraja. Au, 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 au. Nah, kalau cari aku, aku kan di kamu tuh aku nih gabung. Iya, ah, syukurlah, alhamdulillah. Yang lain nalana tuh aku itu. Jadi amen sekali kalangan main ni habis berapa pikul? Dikit deh. Nah, gale-galenya? Dikit. Berapa kira-kira? Kira-kira. Kira-kira tiga. Dia sampai. 2 kuintal setengah lah. Oh, 2 kuintal setengah? Oh, banyak ya? Dikit deh. Kalau dengar jumlah oh, campur. Ikan lautnya. Ah, gale-gale ya? Dua tiga. Oh, banyak, banyak. Nah, nah, tumpuk aja. Lah sesangkek. Eh, Cak. Jual sini. Ah, sini berapa? Ngat, amun beras berapa pikul seminggu habis? Sekali kalangan. Sekali kalangan. 2 pikul setengah, Bang. 2 pikul setengah, ya banyak konsumsi ini. Ini tadi 10 karung ya dia dapat tadi. Au ya. Aku paling habis 6 karung. Heeh. Ini 6 karung ini habis. Ya. Ini ini lain-lain harganya. Lain-lain. Oh, berapa? Ada 11 setengah. Heeh. 10, 9. Oh. Memang banyak konsumsi beras. Karena dia membeli beras gale. Rata-rata beli. Au. 95 persen beli masyarakat beras. Berarti pacak seminggu 5 pikul, eh, sekali kalang amen ini 5 pikul, 10 pikul, dah. Gale-gale. Sedusun. Heeh, sedusun. 15 tonan. Wih. Ah. Aku kadang habis 3 pikul, lima pedagang sini. Tapi kasih uang 20. Uang 20 ya, berang beras? Oh, au, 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 au. Oh, cuk. Cakan aku 15 ton, Mas, sini, sini. 10 ton lah. 10 sampai 15 ton, ya? Yang beli di rumah 15 ton. Heeh, heeh. Berapa?